Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi Faraire, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei pū, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nō te tahi atu ā ïa tuatāpaparaʻa parau tā tātou e nehenehe e tuatāpapa mai. E nā roto hoʻi i teie nei mau rāveʻa e faʻanahohia mai tātou, ʻua nehenehe ia tātou e ʻite ē, e aha te mau parau e faʻaʻitehia atu nā roto i teie nei mau tuatāpaparaʻa. ʻOutou e mātaʻitaʻi mai ra, ʻaore rā e faʻaroʻo mai ra i teie nei mau tuatāpaparaʻa, nō te mea ʻaita tā tātou e niuniuraʻa i teie nei mahana, e faʻaharuharu-noa-raʻa teie mahana, nō reira ʻaita tā tātou e uiraʻa e nehenehe e ui mai. I roto rā i teie nei faʻanahoraʻa, nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo noa mai, nā roto mai tā ʻoutou mau rātio, ʻaore rā, nā roto ānei tā ʻoutou mau roro uira nei, nehenehe ia ʻoutou e faʻaroʻo noa mai. I roto pū ia tātou, i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ïa ʻorometua Paul, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei Faraire ʻāpī. ʻĒ, ʻoia mau, Mami Ana, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tē tiʻaturi nei au e hopeʻaraʻa ïa o te parau o teie hepetoma, e tae noa atu i te ʻorometua Didier, tae noa atu ia Mauna, e tae noa atu ia tātou e faʻaroʻo mai nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi, Mami Ana, te fāriʻiraʻa. Māuruuru, ʻia ora na, ʻorometua Didier. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Nō te mea ʻua, tē tae nei tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie hepetoma tāʻatoʻa, i tōna hopeʻaraʻa, e aha te mea, teie te mahana hopeʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa, e pūʻohuraʻa ïa tā tātou nō teie hepetoma tāʻatoʻa nei. Māuruuru maitaʻi. I roto hoʻi i te roaraʻa o teie nei hepetoma, ʻo tā tātou hoʻi i tuatāpapa mai, i roto i te parau a Ioane, teie ʻevaneria tā Ioane, tā tātou i tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi, te parau ïa nō te faʻaʻiteraʻa i te mau parau atoʻa e pāpaʻihia ra i roto i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi, te parau ïa nō te tahi atu ā ïa mau faʻaʻiteraʻa nō niʻa iho i te Mesia. ʻO tā tātou ïa e hinaʻaro ra e ui mai, e ui faʻahaʻamanaʻo mai, tō tātou ʻorometua Didier, i teie nei mau tuatāpaparaʻa, tā tātou i tuatāpapa mai te Monirē, e tae roa mai te mahana, hōʻē atu ā ïa tuhaʻa ʻāpī. Māuruuru. Ana, māuruuru ia ʻoe. I te roaraʻa o teie nei, o teie hepetoma nei, ʻua hiʻo mai nei tātou te parau nō te faʻaʻiteraʻa. ʻUa rave-ʻē-na-hia te reira i te haʻapiʻiraʻa nūmera 4, e teie ʻua rave-faʻahou-hia mai te tahi ïa faʻanahoraʻa ʻē atu i roto i teie mau taʻata e faʻaʻite nei. Monirē, hiʻo mai nei tātou mai ia Ioane pene 3, mai ʻīrava 25 tae 36. Te 25, e ʻohipa tei ʻitehia. Tē vai ra terā mārōraʻa i roto i te mau pipi a Ietu. Te mārōraʻa ïa, tē taiʻo atu ra te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua mārō ihora te mau pipi a Ioane e te hōʻē pae ʻāti Iuta ra i te tāmāraʻa ra. I ʻō na nei tē ʻitehia ra te ʻaimārōraʻa o te mau pipi a Ioane Papetito e o te tahi mau ʻāti Iuta. E aha te ʻaimārōraʻa, te tumu parau o te ʻaimārōraʻa, i au i teie ʻīrava, tei niʻa hoʻi ïa i te parau nō te tāmāraʻa. E ʻua ʻite tātou, mai tā tātou i rave ʻōmuaraʻa mai teie tuhaʻa nei, tē ʻitehia ra tātou, tei niʻa tātou i te mea, te parau o Ioane Papetito, te auraʻa, teie parau nō te tāmāraʻa, tē niuhia ra ïa i niʻa i te mārōraʻa nō teie papetitoraʻa. ʻIa taiʻo mai nei ra tātou teie ʻīrava. ʻIa taiʻo nei mai tātou Ioane pene 1 ʻīrava 19. Hōʻē uiraʻa tē uihia, ʻua tonohia te tahi mau taʻata e te mau ʻāti Revi. Mea tonohia mai, mai Ierutarema mai, nō te haereraʻa e fārerei ia Ioane Papetito. E teie te uiraʻa ïa rā, tā rātou i ui na ia Ioane Papetito, ʻo vai ʻoe? Mea manaʻo i teie nei uiraʻa nō te mea, ʻaita rātou e ui ra nō te aha ʻoe e papetito ai, ʻaore rā, e aha te tumu, e aha te faufaʻa o te papetitoraʻa. Te mea ia e mārōhia ra nei te parau nō te tāmāraʻa. Te auraʻa te bāpetizo i ʻō roa nā mua roa, ʻua faʻaʻohipa-ʻē-hia ana ʻōna. ʻUa faʻaʻohipa-ʻē-hia te parau nō te bāpetizo, te parau nō te tāmāraʻa. Tā rātou terā faʻanahoraʻa, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te Faufaʻa Tahito teie ʻohipa te faʻatupuraʻahia. ʻIa haere nei tātou e heheu te parau nō teie tamahine hui ariʻi, ʻo tei ʻite teie pēpē nei ia Mōte i roto i te pape, te ʻānāvai. ʻUa ʻite tātou hōʻē ʻōpū hui ariʻi mai teie fāito, te moni. Tē vai ra tō rātou hōʻē vāhi hopuhopuraʻa, e inaha nei rā, ʻua haere ʻoia i roto teie tahora nei, te vāhi e ʻitehia ai ʻo Mōte nei. I roto, tē haere nei tātou e heheu teie parau, tei roto o teie nei māmā nei, tei roto terā parau nō te tāmāraʻa. E aha teie te parau nō te tāmāraʻa? I roto i te mau, i roto teie nūnaʻa, teie nūnaʻa nei e mai te Faufaʻa Tahito mai ia. Te parau ia nō te nāhea te taʻata e nehenehe e tiʻa i mua te hōʻē Atua moʻa. I rave rātou te mau faʻanahoraʻa, e au ia nā ʻō, e au nā ʻō, ia rātou, te Atua mea moʻa, ʻa tahi roa, e ʻa piti, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaore te tahi mau ʻahu, ʻaore te tahi mau tauihaʻa, e ʻita nehenehe e ʻāfaʻi i mua i te Atua nō te faʻaʻohiparaʻahia ʻoia. Te auraʻa ra nō te haʻatae teie mau taʻata nei i mua i te Atua, e au ia rave te tahi mau taʻahiraʻa, ʻoia ia te parau nō te tāmāraʻa, ʻoia atoʻa ia te parau nō te bāpetizoraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa, nō rātou i mūtaʻa iho ra, te parau nō te maʻi. Te parau nō te maʻi nō rātou, hōʻē ʻohipa terā, ʻaita atoʻa rātou i ʻite mea nāhea. E nō rātou nei pāpū maitaʻi, e au rave hōʻē faʻanahoraʻa, e nehenehe e tiʻa i mua i te Atua. Hiʻo mai tātou te parau nō teie vahine tapahi i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Teie tō mau hōhoʻa maʻi nei, ʻaita atoʻa rātou, nō rātou terā, e hara. Te auraʻa ra, e au ia rave hōʻē faʻanahoraʻa, e tāpae atu ai nō te moʻaraʻa, e nehenehe e tiʻa i mua i te Atua. Te taʻa ra ia te parau, te ʻumeʻumeraʻa manaʻo ʻōna nei, nō niʻa iho ia te parau nō te tāmāraʻa. E ʻaita i vai i reira noa, e taiʻo nei mai tātou ia Ioane te pene 4, ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻaita rā Ietu iho i bāpetizo, tāna rā mau pipi rā. Te auraʻa ra, te mau ʻāti Iuta, i bāpetizo na rātou, tae rā mai ʻo Ioane Bāpetizo, tē bāpetizo ra Ioane, e haere rā mai tau Ietu, tē bāpetizo ra Ietu. E aha te, nō te aha rātou i mārō ai teie parau i te ʻāti Iuta? Nō te mea, nō rātou, ʻaita atu maoti rā, ʻo Ioane Bāpetizo. Hōʻē ā nō te mau pipi a Ietu. Rātou ʻo tē bāpetizo, e taiʻo atu vau teie Mareko te pene 9 ʻīrava 38. Tē nā ʻō ra te parau, e Rabi, i hiʻo atu ra mātou i te hōʻē i te tātaʻiraʻa i te tēmoni i tō ʻoe ra iʻoa, tei ʻore i peʻe mai ia tātou. E ʻua parau atu ra mātou iāna ē, ʻeiaha, nō te mea ʻaore ʻoia i peʻe mai ia tātou. Te taʻahia ra nō rātou, ʻo rātou, ʻo rātou anaʻe. ʻEiaha hōʻē faʻanahoraʻa ʻē atu. Te manaʻo ʻōna nei, te mau pipi a Ioane Bāpetizo, ʻo rātou, tē ʻōhumu rātou, nō te mea tē rave-atoʻa-hia terā faʻanahoraʻa vāhi ʻē. E i haere mai te taime e rave atoʻa ʻo Ietu teie bāpetizo, faʻanahoraʻa, hōʻē ā hōhoʻa feruriraʻa. Te feruriraʻa, ʻo rātou, ʻo rātou anaʻe. ʻAita atu ra rātou i niu ʻahu tā rātou parau niʻa iho ia Ietu, tei ʻore faʻaora, ʻua niu ra rātou niʻa iho nō tō rātou arataʻi, e ʻo rātou iho. ʻUa vai noa rātou te parau niʻa iho ia rātou iho. E, ʻua ʻite tātou i muri mai te pāhonoraʻa a Ioane Bāpetizo. Mea ʻōhie roa tāna pāhonoraʻa, ʻaita ʻoia i faʻaō atu iāna i roto i te mau hōhoʻa paraparau tiʻa ʻore i mua iāna. Tāna noa parau, teie te ʻārenio a te Atua, teie te Tamaiti a te Atua. ʻĀtīrā atu ai. Te parau nei tā tātou, te parau te Tamaiti a te Atua, haʻamanaʻo tātou te parau nō Natanaera, tā tātou i hiʻo mai te haʻapiʻiraʻa maha. Natanaera, haere mai Firipa e parau iāna. Tē parauhia ra ē, tei raro aʻe ʻōna te tute, te tumu tute. E haere mai Firipa parau ra iāna ē, ʻua ʻitehia e mātou tā Mōte i pāpaʻi na. Te auraʻa ra ʻua pāpaʻi Mōte hōʻē parau nō niʻa iho te parau o Ietu. E tē nā ʻō ra, ʻua ʻitehia e mātou, e ʻua ʻāpeʻe noa Natanaera ia Firipa. Haere rā mai Natanaera, tei ʻō Ietu, parau atu nei iāna, i ui mai ʻōna, i hea tō ʻoe ʻiteraʻa iāʻu? E tē pāhono ra Ietu, i raro aʻe ʻoe i te tute, hou Firipa haere atu ai iā ʻoe ra. ʻIa parauhia te parau nei te tute, i terā tau o Ietu, mea rahi te mau tumu tute. Mea rahi te tumu ʻōrive. E te ʻohipa faʻahiti-na-hia terā mau parau, hōʻē vāhi terā nō rātou, vāhi tāmarūraʻa nō rātou i pūai o te veʻaveʻa o te mahana. ʻIa faʻahiti-na-hia ra te parau te tute, te auraʻa hōʻē ʻohipa tā rātou e rave pāpū ra. ʻIa parau-na-hia te tute i te taime nō Natanaera, te auraʻa te taiʻo ra ʻōna te parau, te parau a Mōtē i pāpaʻi, teie nei te māramaramaraʻa e tātou terā parau ē. Haere mai Firipa, te parau tā Mōtē i pāpaʻi na ʻua ʻitehia e mātou. Te auraʻa i terā taime te taiʻo ra Natanaera i teie puta nei. E te parau atu Ietu, teie te pāhonoraʻa a Natanaera i niʻa ia Ietu, ʻo te tamaiti ʻoe a te Atua. Te ʻite ra ʻoe tātou e, te faʻaʻiteraʻa a Ioane Papetito i faʻaʻite na, faʻaʻiteraʻa taʻa ʻē, te tamaiti a te Atua teie. ʻUa ʻite atoʻa ia te tahi o Natanaera i muri mai, ʻua ʻite mai tātou, te parau i ʻore rā paʻi i māramarama maitaʻi ia, ʻaita atoʻa paʻi te taʻata i māramarama maitaʻi, ʻaore ʻua huri-ʻē-hia ʻo Ietu i te hiti atoʻa. I roto teie tuhaʻa parau nei tā tātou hiʻo mai, te fifi rahi roa tā tātou ʻite mai, te parau ia nō terā taime faʻaʻamuraʻahia teie nahoʻa taʻata nei. Teie 5000 taʻata nei. E ʻua ʻitehia i muri mai terā taime faʻaʻamuraʻa Ietu teie nahoʻa taʻata nei, te ʻohipa i tupu i muri mai. E te fifi ia tāna e i taʻona e au maitaʻi i ravehia ai te reira. Te parau ia, ʻua hinaʻaro rātou faʻaariʻi ia Ietu. ʻUa hinaʻaro rātou faʻauta ia Ietu nō te hōʻē tiʻaraʻa. E hinaʻaro na rātou faʻauta ia Ietu nō te hōʻē tiʻaraʻa, e fifi rahi nō Ietu terā, nō te mea e ʻere paʻi nō terā manaʻo tā rātou i hinaʻaro ra. Hinaʻaro rātou hōʻē ariʻi, ʻaita rā rātou hinaʻaro, e ʻo Ietu ʻua haere mai ʻōna mai te faʻaora ra, parau nei te tamaiti a te Atua, ʻo te faʻaora teie. E ʻere ānei, e ʻo rātou iho ʻua ʻite rātou i teie ʻohipa nei. I roto i te Faufaʻa Tahito, e paʻi e tā te tai, tā rātou e taiʻo nei. Tē nā ʻō ra te mea Ioane pene 19 ʻīrava 7. ʻUa parau atu ra te ʻāti Iuta iāna: E ture tā mātou, e pohe ʻoia i taua ture ra, ʻo Ietu ia, ʻoia i parau ē, e tamaiti ʻoia nā te Atua. ʻUa ʻite ē nā rātou ē, ʻo vai Ietu i au te pāpaʻiraʻa. Te fifi rā i muri mai, te fifi ia nō te fāriʻi-roa-raʻa i te reira. E ʻino roa atu i te taime parauraʻa Ietu ia rātou ē, ʻo tōʻu tino teie, ʻa ʻamu, e te toto, ʻa inu, hai, i mua atu ia ʻinoraʻa, i ʻō te huri-roa-raʻa he titi teie ʻo Ietu i ʻō rātou, te patu-roa-raʻa ia Ietu i te hiti. Te vāhi i au ra ia Ietu i muri i teie ʻohipa i tupu, ʻua rave ʻōna hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē faʻahiʻoraʻa, e te haʻapāpū ra ʻōna te parau ē, a terā mana nō niʻa mai te reira. ʻOia taua mana ra, te hinaʻaro na rave hōʻē hōhoʻa, ia ʻite tā ʻo terā ra tau, e ʻo vai mau nā ʻoia, e nō te aha ʻoia i haere mai ai. E te fifi i hiʻo-na-hia i te mea ra ē, ʻaita, te vai ra terā ʻāʻau ʻetaʻeta, ʻaore hinaʻaro fāriʻi. ʻAore rā hinaʻaro rātou ia tupu tō rātou hinaʻaro. ʻAore rā, ʻaita atoʻa hoʻi te māramarama, ʻaita mai te māramarama hara ia te mahana. ʻAita atoʻa i hōroʻahia i tō rātou ra tau. Mai te reira riʻi paʻi ia hiʻo na, e te vāhi hōhonu roa ra o teie parau, e ʻere ia i te ʻamu-noa-raʻa i te reira. E au ra, nō roto roa mai te hōhonu roa te ʻāʻau, i pāpū ai ia tātou, e ʻohipa tāna i rave, e tāipe nō teie tāna i faʻahiti mai, tāna i faʻahaere mai. Te reira nō tā Ietu i faʻahaere mai, te parauraʻa i roto tāna mau parau, roto te mau parabole atoʻa, e tāipe ʻoia nō te reira te auraʻa ra, nō te faʻatupu-roa-raʻa, nō te faʻaoraraʻa, e au hoʻi ia ravehia te reira. E ʻua hiʻo mai tātou inānahi nei i te parau ia nō te Atua, tōna metua, ʻo tē faʻaʻite atoʻa mai mai te raʻi mai, te taime papetitoraʻahia, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. I roto ia Petero piti atoʻa, tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Petero i te taime rātou i niʻa i te mouʻa, te mouʻa faʻaʻiteraʻa. Tō te Atua tō e parauraʻa mai nō Ietu, ʻo tāʻu tamaiti teie, ʻua here au iāna. ʻUa faʻaʻite atoʻa mai hoʻi Ietu, i roto i te mau temeio tāna i faʻatupu nei, te faʻaʻite ai, te mana tāna e rave ra, e ʻere nōna iho, nō ʻō roa mai tāna metua ra, ʻua faʻaʻite te metua atoʻa i te parau nō Ietu, e te parau nō te rāveʻa faʻaora. E ʻaita atoʻa hoʻi, tā tātou ia pūʻoiraʻa parau nō teie mahana nei. Māuruuru, Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto noa hoʻi ia te Ioane pene 12, ʻīrava 32. ʻO tā tātou ia e taiʻo atu. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻāreʻa ia hopohia vau i niʻa ra, e ʻumehia mai ia e au te taʻata atoʻa iāʻu nei. Teie poʻipoʻi ʻorometua, te tahi ia tuhaʻa ʻāpī faʻahou nā tātou i teie nei poʻipoʻi. Te haʻamāuruuru atoʻa nei au tō tātou mau taʻata e faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻoutou atoʻa i terā vāhi, terā vāhi. Rau noa atu ā te vāhi ʻoutou tei reira, tē faʻaroʻo noa mai ra. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Teie poʻipoʻi, nō te mea tē hope ra tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati i teie roaraʻa o te hepetoma. E te tahi ā mau faʻaʻiteraʻa faufaʻa roa atoʻa i teie nei poʻipoʻi, te parau ia te faʻaʻiteraʻa ia tā Ioane e faʻaʻite ra nō te huru o te mau taʻata atoʻa. Tē nā ʻō ra i ʻō nei i roto i tā tātou Haʻapiʻiraʻa Tāpati ē, e tae aʻera i te mahana rahi hopeʻa o taua ʻōroʻa ra, ʻua tiʻa aʻera ʻo Ietu i niʻa, e ʻua piʻi mai ra, nā ʻō mai ra: Te taʻata e hiaʻai ra, e haere mai ʻoia iāʻu nei, ʻa inu ai. Tei faʻaroʻo mai iāʻu nei ra, e riro ia te pape ora i te tae mai nō roto iāna ra. Mai tē faʻaʻitehia mai e te mau parau atoʻa e pāpaʻihia ra, tei roto ia ia Ioane, pene 7, ʻīrava 37 e 38. E rave rahi te taime tō Ioane faʻahiti i te tahi mau pāpaʻiraʻa, i te mau taime atoʻa o te tahi ā mau parau tā Ietu e faʻahiti ra nōna, nō tōna tiʻaraʻa e tāna mau ʻohipa atoʻa. Te uiraʻa i ʻō nei, e haʻapaʻo i te pāhonoraʻa a te rahiraʻa o teie mau taʻata, i roto i te Ioane pene 7, ʻīrava 37, e tae roa mai i te 53. E taiʻo riʻi noa mai tātou i te mau ʻīrava e nehenehe e tātarahia atu e ʻorometua mā i teie nei poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 37 ē, e rave noa ʻoia i te tāpaʻo e rave rahi i mua i tō rātou aro ra. ʻAore rā rātou i faʻaroʻo iāna. Tupu atu ra te parau a te perofeta ra ʻo Itaia, tāna i parau ra ē, e te Fatu, ʻo vai tē faʻaroʻo i tā mātou parau, e ʻo vai tē faʻaʻitehia i te rima o te Fatu? ʻOrometua, e aha te manaʻo i ʻō nei? ʻOia mau, Māmī Ana, e māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa nā tātou. E parau mau roa, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tei roto ia tātou i te parau o te faʻaʻiteraʻa, te manaʻo o te nūnaʻa, te manaʻo o terā mau taʻata e haere mai ra, e hiʻo i te ʻohipa tā Ietu i rave. I te roaraʻa o teie hepetoma, mai te peu e haʻapoto tātou i te manaʻo, ʻua hiʻo mai tātou i te parau a Ioane, te parau nō Ietu, te parau o te Metua, tō tātou ia Metua i te ao ra, e teie mahana, tē ʻōpani nei tātou i te parau ē, te parau nō roto mai i te nūnaʻa. I roto i tā tātou taiʻoraʻa nō teie poʻipoʻi, tē taiʻo faʻahou atu ra vau nō tātou, i roto i te Ioane i te pene 7, ʻīrava 37. E tae aʻera i te mahana rahi ra, hopeʻa o taua ʻōroʻa ra, ʻua tiʻa aʻera Ietu, e ʻua piʻi mai ra, nā ʻō mai ra, te taʻata i hiaʻai ra, e haere mai ʻoia iāʻu nei, e inu ai. Alors, Māmī Ana, e tātara marū noa tātou, nō te mea tē vai ra te mau manaʻo rahi i roto ā, tē parauhia ra, e tae aʻera i te mahana rahi hopeʻa o taua ʻōroʻa ra. Tē faʻahitihia ra te parau ʻōroʻa i ʻō nei. E aha paʻi terā ʻōroʻa e parauhia ra i ʻō nei, tei roto Ietu i te faʻahanahanaraʻa? Nō te mea i roto i te oraraʻa o te mau ʻĀti Iuta, tē faʻahaʻamanaʻo nei rātou i te ʻōroʻa i orahia mai i tō rātou mau tupuna. ʻOia hoʻi te mau Hepera. E parauhia terā ʻōroʻa la fête des tabernacles, ʻaore rā, la fête des Souccot. E aha te auraʻa o terā parau te ʻōroʻa o te tabernacle? ʻOia hoʻi, Māmī Ana, i roto i te oraraʻa o te mau ʻĀti Iuta, e te oraraʻa o te mau Hepera i terā tau, te Faufaʻa Tahito, e faʻatupuhia terā ʻōroʻa i te hopeʻa matahiti. E faʻatupuhia terā ʻōroʻa i te hopeʻa matahiti, ʻo tē parau-atoʻa-hia la fête des cabanes. Tōna, e hāmanihia te tahi mau fare, e faʻatupuhia te tahi ʻōroʻa, e parau paʻi tātou ʻia tuatāpapa hohonu tātou i terā ʻōroʻa, i roto ʻoia i te Tetepa, ʻĀtopa, e ravehia ai te reira mau ʻōroʻa. E ʻōroʻa hopeʻa roa e ravehia e te ʻĀti Iuta e te Hepera i terā tau, e parauhia te ʻōroʻa o te Yom Kippour, te mahana tāmāraʻa hara, le grand jour de pardon. Tei roto tātou i terā ʻōroʻa, e tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua tae te pae hopeʻa o taua ʻōroʻa ra. Teie rā, Māmī Ana, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, tē vai ra te tahi mau manaʻo faʻahiahia roa i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. E tē nā ʻō ra tā tātou parau ē, e tae aʻera i te mahana rahi hopeʻa o taua ʻōroʻa ra, ʻua tiʻa aʻera Ietu i niʻa. Tōna auraʻa, e hinaʻaro Ietu e rave i te tahi mau manaʻo paraparau i mua i te huiraʻatira o tei tae mai i terā ʻōroʻa. E aha tā Ietu i parau? Tē nā ʻō ra ē, ʻua piʻi mai ra Ietu, tōna auraʻa, tē vai ra hōʻē tītau-manihini-raʻa, appel à venir à Jésus, te tītau-manihini-raʻa, ʻo Ietu teie e piʻi nei, teie mau taʻata, haere mai iāna ra. Nō te aha, haere mai nō te aha? Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua piʻi mai ra, nā ʻō mai ra, i te taʻata e hiaʻai ra, e haere mai ʻoia iāʻu nei, e inu ai. Tōna auraʻa, e faʻahitihia ra te parau i ʻō nei nō te pape. Pape. E nō te pape. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei taua pape ra, e pape ora, l'eau vive. Tōna auraʻa tē piʻi ra te Atua ʻo Ietu i te mau taʻata, e haere mai iāna ra, e inu i te pape. Nō te aha paʻi te parau o te pape i faʻahitihia e Ietu i roto i terā taime ʻōroʻa? E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te ʻāʻamu, i roto i te ʻōroʻa, la fête des tabernacles, ʻua riro te pape, e taoʻa faʻahiahia ra, faʻaʻohipa-roa-hia aʻe i roto i te reira ʻōroʻa. E nō reira Ietu e rave mai ai i te pape, faʻahōhoʻa ai iāna, e pape ora. ʻA manaʻo na tātou, Māmī Ana, i teie hepetoma i maʻiri aʻenei, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie vahine Tamaria. Tē parau ra Ietu, terā pape tā ʻoe e hōroʻa mai, e poʻihā faʻahou ā. Te pape rā tāʻu e hōroʻa atu, eʻita ʻoe e poʻihā faʻahou. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Māmī Ana, teie Ietu e faʻahōhoʻa nei iāna, i terā pape, faʻaʻohipahia ra i te mau taʻata, i roto i terā ʻōroʻa, la fête des tabernacles. E tē parau ra ʻōna ē, ʻo ia te pape ora. E tē haʻapāpū ra, i roto i te mau ʻīrava, Māmī Ana, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Exodo, taiʻo vau nō tātou, Exodo i te pene, Exodo i te pene 17, ʻīrava 6. Exode chapitre 17, verset 6. Exodo i te pene 17, ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, inaha, i niʻa vau i te mato i Horepa, tiʻa atu ai i mua iā ʻoe na, e nā ʻoe e pāpaʻi i taua mato ra, e tae mai ai te pape nō roto mai, ʻia inu te taʻata, e ʻua nā reira hoʻi Mōte i mua i te aro o te hui matahiapo o Iteraera. ʻUa parau te Atua ē, haere i niʻa i terā mato i Horepa, e tāʻiri i taua mato ra. I roto i terā mato, e maniʻi mai ai te pape nā te huiraʻatira. E ʻo Ietu, teie Ietu e hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo ia rātou i terā parau o te pape, te pape i hōroʻahia e Mōte, e ʻite tātou i ʻō nei ē, i roto i tā tātou taiʻoraʻa ē, e faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō Mōte. Nā mua rā tātou e haere i niʻa i terā Mōte, e tātara maitaʻi tātou i te auraʻa o terā parau. Te tupu ʻo Ietu e parau ē, haere mai iāʻu ra, e hōroʻa atu vau iā ʻoutou i te tahi pape. E aha taua pape ra? E parau paʻi ia tātou ē te pape ora, ʻo te haʻamaitaʻiraʻa ia nō ʻō mai i te Atua ra, c'est une bénédiction divine. I roto i te Exodo i te pene 17, ʻīrava 6, tā tātou ia i taiʻo iho nei. E ʻite atoʻa tātou i roto i te Etetiera i te pene 47, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 12, e tē faʻahōhoʻa nei Ietu iāna, ʻo taua pape ora ra, e tē parau ra Ietu ē, haere mai e inu i taua pape ra. Teie nei, Māmī Ana, hoʻi faʻahou mai au, hoʻi faʻahou mai au, i niʻa i tā tātou ʻīrava, i roto i te Ioane i te pene 7 ā, Ioane i te pene 7, ʻīrava 37. Mā hitu. E, 38, ok? ʻUa taiʻo mai tātou i te 38. Te mahana ʻōroʻa, fête des tabernacles, e te hopeʻaraʻa o terā ʻōroʻa, e faʻaʻohipa-rahi-hia te pape i roto i terā ʻōroʻa. E rave ai Ietu i te hiʻoraʻa o te pape, faʻahōhoʻa i niʻa iho iāna, tā tātou ia e parau ra i roto i terā mato nō Horepa. Tāʻirihia e Mōte, tae mai nei te pape, e tē parau ra Ietu ē, ʻo ʻōna terā pape, e tē tītau manihini nei Ietu i te mau taʻata atoʻa, e haere mai e inu. Te vahine Tamaria, tē inu ra i teie pape, tauihia tōna oraraʻa. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i raro mai, tē faʻaroʻo mai iāʻu nei ra, e riro ia te pape ora i te tae mai nō roto iāna, mai tei faʻaʻitehia mai e te mau parau i pāpaʻihia ra. Terā mau parau i pāpaʻihia ra. Teie nei, ʻoia, terā ia i roto i te Exodo i te pene 17, ʻīrava 6. Haere mai tātou i te ʻīrava 39. Nā te Vārua e hōroʻahia mai i te feiā i faʻaroʻo iāna ra, taua parau tāna i parau mai ra, ʻaita hoʻi i hōroʻahia mai te Vārua mai, maitaʻi, nā, Vārua ra, maitaʻi i reira, nō te mea ʻaore Ietu i faʻateiteihia. E aha te auraʻa o terā parau? ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te Vārua, e aha terā Vārua? Te Vārua maitaʻi, tōna auraʻa, tē parau ra Ietu ē, ʻo tē haere mai e inu, ʻo tē fāriʻi iāna, ʻo tē hinaʻaro e faʻatupu i te hōʻē ʻatiraʻa i roto ia Ietu, e hōroʻa mai te Atua i te Vārua maitaʻi i niʻa iho iāna. I tēhea taime haere mai ai te Vārua maitaʻi i roto i te taʻata? Tē parau ra Ietu ē, i roto i te ʻīrava 13 ē, te taime Ietu a faʻateiteihia ai. I tēhea taime Ietu i faʻateiteihia ai? Te tātauro. Tē parau ra tātou inānahi nei, teie Ietu i hinaʻaro nei e faʻahanahana i te Atua. Mea nāfea Ietu i te faʻahanahanaraʻa i te Atua? Nā roto ia i te pohe tātauro. E mea nāfea Ietu e faʻahanahana-atoʻa-hia ai? Nā roto i te pohe e te tiʻafaʻahouraʻa. Tōna auraʻa, muri mai i te pohe, e muri mai i te tiʻafaʻahouraʻa, i reira te Atua i hōroʻa mai ai i te Vārua Maitaʻi nō tātou. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei. Nō reira, ʻia fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu, e piʻiraʻa teie nā Ietu, ʻia fāriʻi anaʻe, haere mai e inu i te pape, e te taime tātou e fāriʻi ai ia Ietu, e hōroʻa mai Ietu ia tātou i te aha? Te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻāpī noa ia tātou, pihaʻa noa tātou, terā pape i roto ia tātou, i te taime tātou e fāriʻi ai ia Ietu. Haere tātou i te ʻīrava 40, Mami Ana. ʻĪrava 40. ʻUa nā ʻō aʻera te hōʻē pae o taua feiā i ʻite i taua parau ra, ʻo taua perofeta mau ra teie nei. ʻUa nā ʻō ra hoʻi te tahi pae, ʻo te Metia teie. ʻUa nā ʻō aʻera te hōʻē pae, e ʻere, nō Tarirea hoʻi te Metia. E tē parau ra ē, ʻaore ānei i nā ʻō mai te parau i pāpaʻihia ra, nō te fētiʻi o Tavita te Metia, nō Peterehema, e ʻoire nō reira ʻoia ʻo Tavita. Tē faʻahitihia ra i ʻō nei te parau nō te perofeta. ʻO vai te perofeta e parauhia ra i ʻō nei? Tē faʻahōhoʻa nei rātou i te parau nō vai? Nō Mōte. Tē parau nei rātou ē, ʻo Mōte teie. E, nō te aha, terā ia ʻīrava tā tātou i parau ra i roto i te Exodo, i te pene 17, ʻīrava 6. Te Atua tei parau ia Mōte e tāʻiri, e manaʻo mai nei te pape. Nā ʻō ai rātou ē, ʻo te perofeta, e te tahi tē nā ʻō ra, ʻaita, ʻo te Metia. A haʻamataraʻa ia te ʻaimārō, eh? Haʻamataraʻa ia te ʻaimārō. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i muri mai, te Mami Ana, haere tātou. Tē hinaʻaro ra te hōʻē pae i te haru atu iāna, ʻaita rā e taʻata e rave noa atu i te rima iāna. Tō rātou faʻaroʻoraʻa i terā parau, haʻamataraʻa ia te mau taʻata, te tahi mau taʻata, tē māʻoʻo ia Ietu. ʻO vai taua mau taʻata ra, e ʻite tātou i ʻō nei, e ʻite tātou i roto i tā tātou ʻīrava, taua mau taʻata ra, tē ʻitehia ra te tahi pae, ʻo tē ʻore e māuruuru i te parau tā rātou i faʻaroʻo i roto ia Ietu. ʻĪrava 45. ʻOia hoʻi, ʻua hoʻi mai ra taua feiā tōroʻa ra i te mau tahuʻa rarahi, e te mau Pharisea, ʻua parau atu ra ia rātou, e aha ʻoutou i ʻore i arataʻi mai iāna? Ana, e ʻite ra tātou i ʻō nei, tē faʻahitihia ra te parau o te feiā tōroʻa. ʻO vai teie mau feiā tōroʻa? Ana, Mami Ana, i roto i te reo farāni, mea māramarama maitaʻi ʻoe i teie mau taʻata. Te mau huissiers. ʻO rātou anaʻe tē nehenehe e haru i te tahi taʻata, nō te hōpoi i mua i te ture. E teie mau huissiers, ʻaita rātou i haru ia Ietu, i faʻahapa ai te mau Pharisea, e te mau tahuʻa, i teie mau taʻata tōroʻa, nō te mea ʻaita rātou i tāpeʻa ia Ietu i terā taime, i te tahi mau taʻata, nō te mea tē ʻite ra rātou ē, mea rahi te mau taʻata teie e peʻe nei ia Ietu. E ʻaita teie mau taʻata i rave i tā rātou faʻanahoraʻa e haru ia Ietu, riri roa aʻera te mau tahuʻa, riri roa aʻera te mau Pharisea, nō te mea ʻaita Ietu i hōpoihia mai. E te vāhi ʻoaʻoa, Mami Ana, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i raro riʻi. E ʻite tātou i te tahi taʻata, taʻata o tā tātou i paraparau noa na i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te aha, teie hepetoma i maʻiri aʻenei, terā rā i raro roa atu. Tē faʻahitihia ra te parau nō Nitotemo, ʻīrava 50. Nitotemo. Nō te mea, e aha tā Nitotemo i parau i teie mau tahuʻa, e teie mau Pharisea? Tē nā ʻō ra te ʻīrava 50, ʻua parau atu ra ia rātou te hōʻē taʻata nō roto iho, ʻo Nitotemo te iʻoa, ʻo tē haere mai ia Ietu i te ruʻi ra, e au ānei tā tātou ture nei i te faʻahapa noa atu i te taʻata, ʻaore i mata na i te faʻaroʻo atu i tāna parau, ʻia ʻite, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei. Tē parau ra ʻo Nitotemo i niʻa i te mau tahuʻa, i niʻa i te mau Pharisea, nō te mea ʻua riro rātou i te mau huissiers, ʻaita rātou i rave mai ia Ietu, e te parau, nehenehe ānei tātou e haru iāna, e tāpeʻa iāna, e faʻahapa iāna, mai te ʻore tātou e faʻaroʻo nā mua iāna? ʻIte tātou ē, Nitotemo, tōna fārereiraʻa ia Ietu, i parau ai Ietu ia Nitotemo, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, e te mea ia i ʻitehia ra i ʻō nei, Nitotemo teie e tiʻa mai nei, nō te pāruru ia Ietu. E ʻia haere roa anaʻe tātou i roto i tā tātou ʻīrava 53, e tā ʻō ra ē, ʻīrava 52, ʻua parau mai ra rātou iāna, nā ʻō mai ra, nō Tarirea ānei ʻoe? ʻA ʻimi na ʻia ʻite ʻoe, ʻaore hoʻi e perofeta i tupu i Tarirea. Tē parau ra rātou, ʻaita e perofeta nō Tarirea mai. Haere anaʻe atu ra te taʻata i tō rātou anaʻe, i tō rātou ʻutuāfare. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, mea nehenehe maitaʻi tā tātou parau. Tē parau ra Ietu, muri mai i terā ʻōroʻa, ʻo tē parauhia te ʻōroʻa o te mau tabernacles, e faʻaʻohipa-rahi-hia te pape, tē piʻi nei Ietu ia rātou e haere mai e inu i te pape, nō te mea, ʻoia taua pape ora ra. Terā ia i roto i te Exodo tā tātou e parau ra, tāʻiri ihora Mōte i teie mato, tae mai nei te pape, e te parau ra Ietu, ʻoia, nā ʻō ra ia te mau taʻata ē, e perofeta teie, Mōte teie e parauhia ra i ʻō nei, e ʻaore rā, e aha, ʻo te Mesia, tā rātou e tīaʻi nei, faʻaroʻo ra ia te mau tahuʻa, e te mau Pharisea, faʻahapa atu ra rātou i teie mau taʻata tōroʻa, te mau huissiers, ʻore te mau huissiers i tāpeʻa ia Ietu, tiʻa mai nei ʻo Nitotemo, pātoʻi ihora i terā manaʻo faʻahapa. E nō te mea ʻite tātou nei e haru, e au ra ia tātou ʻia faʻaroʻo nā mua. E te taʻa ra ia tātou muri mai i terā ʻohipa, ʻua hoʻi te taʻata i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Nō reira, Mami Ana, terā te manaʻo pūʻohu ra i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi, tē vai faʻahou ra te tahi mau manaʻo, nā te ʻorometua Didier e fānaʻo roa mai teie mau parau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Didier, tē haere noa nei i te ʻīrava i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ā? Tē nā ʻō ra paʻi, te tahi paʻi mau parau, ʻo tā te perofeta Mōte i tohu atu i te mātāmua ra, e hiʻo mai ia tātou i roto i te Teuteronome, Teuteronome pene 18, ʻīrava 15, ʻua ʻite hoʻi ʻoe e ʻorometua i teie nei taiʻoraʻa. Teuteronome pene 15. Nā, 18. Pene 18, ʻīrava 15 e tae atu i te 19. ʻOrometua. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E faʻatupu tō Atua ra ʻo Iehova i te hōʻē perofeta nā ʻoe, i rotopū ia ʻoe ra. I te hōʻē o te mau taeaʻe nō ʻoe ra. Mai iāʻu nei, ʻoia tā ʻoutou e faʻaroʻo. Mai tā ʻoe hoʻi i hinaʻaro i tō Atua ra ʻo Iehova i Horepa, mai terā hoʻi tā ʻorometua e taiʻo mai, Horepa ra. I te mahana ʻāpoʻoraʻa ra tā ʻoe i parau ra ē, e aha vau e ʻite faʻahou ai i te reo o tāʻu Atua ra, ʻo Iehova. E aha hoʻi au e ʻite faʻahou ai i teie nei auahi rahi, ʻia ʻore hoʻi au ʻia pohe. 17, ʻua parau mai ra ʻo Iehova iāʻu, ʻa parau atu, ʻa parau, e parau tiʻa tā rātou parau mai ra. E faʻatupu au i te tahi perofeta nā rātou. I roto rā i te mau taeaʻe, mai iā ʻoe na te huru. E tuʻu vau i tāʻu parau i roto i tāna vaha. E nāna e parau atu iā rātou i te mau parau atoʻa, tāʻu e faʻaue atu iā ʻoutou na. ʻĪrava 19. E te ʻore faʻaroʻo mai i taua parau nāʻu ra, e parau rā i tāʻu nei iʻoa, e faʻautuʻa atu ia vau iāna. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua, i roto i hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, te parau paʻi nō teie perofeta ʻo tā Mōte e faʻaʻite ra, nō te mea tē nā ʻō ra i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e faʻatupu ʻoia hōʻē perofeta nō roto mai i taua ʻōpū ra. ʻOrometua. E, te ʻite e rau na nei ia, ʻua tono-ʻē-na-hia hoa ʻo Ietu toʻa, i roto i te mau parau atoʻa, e te faʻahiti ra ʻere, te parau e tūtana e parau, te parau ia tā te Atua Metua i hōroʻa mai, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa inanahi nei ia, te faʻaʻiteraʻa te Metua, ʻua faʻahiti-ʻē-na-hia i roto i te Faufaʻa Tahito e te ʻohipa ia tā Ietu e rave na, te rave ra ʻōna te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai i roto iāna e ia faʻatupu roa atu. Te nehenehe ra ia tā tātou parau nō teie mahana i teie parau ē, e au tātou i haere iāna ra, e ʻore ʻo e poʻihā faʻahou. Nō te mea, ʻaita faʻahou i muri mai. E taiʻo atu ʻo teie Taramo mātāmua, ʻīrava 3. E taiʻo atu ʻo teie ʻīrava. Taramo mātāmua, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra te parau, e au ʻoia i te rāʻau i tanuhia i te hiti ʻānāvai ra. ʻUa haere riʻi au e heheu i teie parau, e au ʻoia i te rāʻau ʻo tei tanuhia i te hiti ʻānāvai ra. Hiʻo mai nei vau te parau o teie taʻo tanuhia. Tanuhia e te muri mai, e muri mai, ʻua ʻite tātou te ʻohipa i muri mai, tē nā ʻō ra, ʻo tei hotu i tōna ra tau mau ra, e ʻo tei ʻore roa i māheahea tōna rau, ʻoia atoʻa ʻo tāna atoʻa ra e rave, te maitaʻi ra ia. Te parau e au ʻoia i te rāʻau i tanuhia i te hiti ʻānāvai ra. Hiʻo mai nei vau teie taʻo tanuhia. Te mea faufaʻa atoʻa hoʻi i haere i roto te taʻo i pāpaʻihia i terā ra tau ā. Te taʻo ʻuanei parauhia nō te tanuhia, e ʻere mau nā te parau nō te tanuhia. E ʻere paʻi te ʻō te auraʻa o teie parau nei. ʻOia, te ʻō riʻi, e ʻere rā mea nā ʻō roa tōna auraʻa mau. Te taʻo i matara mai terā, e taʻo shatal. Shatal, e aha terā taʻo? E rāʻau tupu ʻē na teie. Hōʻē rāʻau teie mea tupu ʻoia. ʻUa tāʻarohia, ʻua tātararohia mai te tumu e te aʻa atoʻa. I ʻō ka tanu-ʻahou-hia ra te hiti ʻānāvai. E te mea ia i hotu ai te hoturaʻa i tōna tau mau ra. E ʻere mea nō terā mea ʻua tanuhia, ʻaita, nō te mea ʻua tāʻahia mai, te auraʻa, te vāhi i tupu ai te reira rāʻau, hōʻē vāhi ia, ʻaita ʻōna i hotu ʻānei. ʻAita te rāʻau i hōroʻa ʻānei te hōʻē ʻunaʻuna mau. ʻAita te rāʻau i hōroʻa noa ʻānei te māʻa. Maoti teie ʻo tei tāʻarohia mai ʻōna, ʻua hutirohia mai ʻōna, e ʻua tanuhia pihaʻi i te ʻānāvai. Nā, i reira tōna hotu te haereraʻa mai. Te auraʻa ra, ʻuanei te parau, e ʻita hoʻi e nehenehe e faʻaātea i teie pape nei. E au terā pape nō te parau nō tōna hotu, e ʻere tōna hotu te mau taime, e aha te taime ʻōna i ʻite mai tē hotu ra, i te tau mau ra. Te parauhia nō te hopeʻa roa ra teie o tōna oraraʻa, e ʻere atu ra nō terā taime i tanu-noa-hia ʻoia, ʻaita, nō terā rā mea ʻua hotu ʻōna terā taime tanuhia ai, e tae roa atu e a muri noa atu. E ʻita ʻōna faʻaea. E hotu noa ʻōna, e hotu noa e nehenehe nō te rau. E aha ia te auraʻa te parau, te auraʻa, e hoʻi ia tātou nei teie ʻōroʻa faʻahitihia ra. Teie ʻōroʻa tā te ʻorometua Pauro e parau ra. E haere mai vau nei te hōʻē pāpaʻi i roto i te ʻApotarupo. Nō te mea hōʻē ʻōroʻa o te faʻahitihia ra i ʻō ā, te parau ia a te mau taʻata paʻi o tei niu noa i niʻa iho teie nei pape iā Ietu. Taiʻo na mai tātou te pene mea ʻApotarupo pene 19, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te parau, ʻua parau maira ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi. E ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa ruʻi haʻaipoiporaʻa o te ʻĀrenio ra. Tē parau nei tātou i te parau o te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, hōʻē ia ʻōroʻa o tei ʻatihia e a muri noa atu. Hōʻē ʻōroʻa teie, e pauroa te taʻata e hinaʻaro e tomo atu i ʻō. E ʻuanei rā, ʻa pāpaʻi, e ao tō tei parauhia e haere mai. Te auraʻa ra, tē vai ra te tahi mau ra, e ʻita rātou e parauhia e ʻāmui atu. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita hoʻi rātou i niu noa aʻe tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho iā Ietu. E hoʻi mai tātou i roto i te pene 18, mea ʻē riʻi tōna taʻiraʻa parau. Mea ʻē riʻi te parau, e ʻōroʻa atoʻa teie, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra. E ʻua tuʻu rātou i te repo i niʻa iho i tō rātou upoʻo mā te piʻi hua, mā te ʻoto, mā te auē, e tē nā ʻō ra, e auē te ʻoire rahi nei. Tē ʻitehia ra ʻuanei, hōʻē pae tē ʻoaʻoa ra, e te tahi pae, ʻaita e ʻoaʻoa ra. Te pene 19, te mau hōʻē ā terā ʻo tei piʻihia te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, e te pene 18, te mau taʻata terā e ʻoto nei, te mau hōʻē ā terā e auē nei, te auraʻa ra e ʻere roa atu te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. Haere mai te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra. E te ʻoto tinura ē, te ʻoto vivo ē, te mau mea faʻaʻotohia ra, e te ʻoto pū ra, e ʻore roa ia e ʻitea faʻahouhia i roto iā ʻoe na. E aha teie mau rā mauhaʻa nei, te tinura, te vivo, te mau mea faʻaʻotohia ra, e ʻore roa e faʻaroʻo-faʻahou-hia i roto iā ʻoe. E teihea mau rā mauhaʻa teie ʻo tei faʻanahohia nō te hōʻē ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E ʻuanei, te faʻaʻitehia e ʻore roa e faʻaroʻo-faʻahou-hia i roto iā ʻoe, e te feiā tahuʻa i te mau tōroʻa atoʻa nei, e ʻore roa e ʻitea faʻahouhia i roto iā ʻoe na, e te haruru ʻōfaʻi muremure, e ʻore roa ia e faʻaroʻo-faʻahou-hia i roto iā ʻoe na. Pauroa teie mau ʻohipa tā rātou i mātau na, hōʻē tei faʻanahohia nō te ʻōroʻa haʻaipoipo, e ʻita rātou e faʻaroʻo. E aha tōna auraʻa parau? Tōna auraʻa parau, ʻua pohe rātou, ʻua mau tō rātou parau. Nō terā, nō te parau, nō tā tātou nei parau ē, e ʻati atu iā Ietu, ʻoia taua pape ra, ʻoia teie tei tauhia ana e Mōtē mā ra. E au ia ʻatihia, nō te aha? Nō te mea, mai ʻuanei tā tātou i ʻite i te puta hopeʻa o te Pīpīria nei, ʻApotarupo, te pene 19, te mau taʻata terā i te taoʻahia i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E te pene 18, ʻua ʻite tātou te mau pupu ia, te ʻōroʻa taoʻahia. Tē ʻitehia ra te faufaʻaraʻa i te niuraʻa i te taʻata i niʻa iho iā Ietu. ʻEiaha i niʻa iho te mau taʻata e ʻāfaʻi nei te parau, e niu rā i niʻa iho iā Ietu. ʻIa haere mai tātou i roto i te pene 21, ʻua ʻite tātou i te parau o te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. ʻĀreʻa rā tō mūtaʻa iho ra raʻi, tō mūtaʻa iho ra fenua, ʻua mou ia. Te auraʻa, te mau feiā ʻo tei ō, ʻo tei piʻihia mai i roto i te ʻōroʻa haʻaipoipo ra, ʻua tāpae ia rātou i roto i te fenua ʻāpī. ʻĀreʻa rā te tahi parau ra, e ʻore te ʻoto vivo e faʻaroʻo faʻahouhia ra, ʻua mou ia tō rātou parau, hōʻē ā mau ra e te ʻēʻa. Terā paʻi e te vāhi taʻa ʻē ra, nō te ʻiteraʻa te parau nō te Metiaraʻa, e te ʻohipa tāna rāveʻa e nehenehe e hōroʻa, teie roto ʻo tei faʻahitihia, teie roto tei piʻi iho nei te Atua, teie roto ʻo tiʻahapa roa mai i roto i te taʻata nei, e teie roto, ʻoia e ora ai te taʻata atoʻa. Tē ʻitehia ra e te faufaʻa mau nō te parau nō Ietu mea mā i teie mahana, e ʻaita, e ʻaita te taʻata e nehenehe e ʻāpē i te reira. Terā mai iā Ana, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua, e pae paha miniti toe, te reira paha, e pae miniti toe. E te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua, teie paʻi mau taʻata, tei faʻaroʻo, tei ʻore faʻaroʻo, ʻaita ānei rātou i fāriʻi, te taime hopeʻa i te Metia, i te Metia, e ora noa rātou? Nō te pūʻohuraʻa o tā tātou mau manaʻo i teie mahana, nō te mea tē poto ra tā tātou hora. ʻOrometua, e nā ʻoe e faʻahope mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻOia mau, Mami Ana, e tā te manaʻo hopeʻa i roto i tā tātou parau, i te ʻite ra tātou i te pae hopeʻa o teie ʻārereiraʻa nō rātou. Nō te mea, ʻaita e pāhonoraʻa pāpū nō roto mai i te mau tauʻa, i te mau Pharisea. E parau paʻi tātou nā roto i te reo popaʻā, ils étaient déçus, hein? Nō te mea, tē faʻahapa nei rātou iā Ietu, e ʻo Ietu rā, ʻua hōroʻa mai Ietu i te tahi mau pāhonoraʻa pāpū, e mea mau. E nō te contraire iā Jésus, ʻaita e pāhonoraʻa tā te mau Pharisea, tā te mau tauʻa. E tā rātou ʻohipa ʻino hinaʻaro ra i rave i niʻa iā Ietu, e te pae hopeʻa, ʻua hoʻi teie mau taʻata, ʻaita terā mau taʻata i au i te huru o teie mau taʻata i niʻa iho iā Ietu. E i roto i terā uiraʻa tā ʻoe e ui mai, tē tiʻaturi nei au ē, ʻoia, ʻo tē vai ra te mau taʻata ʻo tē fāriʻi, ʻo vai te tahi mau taʻata tā tātou e nehenehe e parau, Nikodemo. E tē taʻa ra iā tātou i te pae hopeʻa o te oraraʻa o Nikodemo, ʻua peʻe, ʻua faʻaʻite mau ʻōna e pipi atoʻa ʻōna nō Ietu, ʻua hōroʻa atoʻa te mau faʻanahoraʻa, e mea rahi atu ā te mau taʻata ʻo tē peʻe iā Ietu, ʻo tē fāriʻi iā Ietu. Nō reira, terā ia te vāhi ʻoaʻoa nō tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa o teie mahana, e pūʻohu ra i tā tātou parau, te huru paʻi o teie mau taʻata i mua. ʻUa fāriʻi rātou, ʻua ʻite rātou e perofeta teie, ʻua ʻite atoʻa rātou e Metia teie, nō te huru rā o teie mau taʻata, peʻapeʻa, peʻapeʻa rātou, e te vāhi hopeʻa ra, nehenehe tātou e parau e haʻamaitaʻihia te Atua, e tae mai i teie mahana, e hia mirioni mau taʻata, miria mau taʻata ʻo tē tiʻaturi nei ia Ietu i teie mahana. Nō reira, terā ia te tahi mau parau i ʻoaʻoa nō tātou, e nō tātou i tē tiʻaturi nei au ē, ʻeiaha atoʻa tātou e tāpiri te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, māfatu, ʻiriti tātou i tō tātou oraraʻa nō Ietu, vaiiho ia Ietu ʻia haere mai i roto i tō tātou oraraʻa. E nehenehe Ietu e taui. E inu anaʻe terā pape, tā Ietu e parau ra ē, ʻoia taua pape ra. E ʻia inu anaʻe tātou i taua pape ra, e arataʻi terā pape ia tātou i roto i te parau o te ora mure ʻore. Nō reira, terā, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e māuruuru ā tō ʻoutou peʻe māiteraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, e nō tātou te mau mero o te ʻĒtārētia, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana tāpati. Nō reira, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua maitaʻi ra, faʻahoʻi rā mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou, e māuruuru, māuruuru i te Atua nō te mau parau i faʻahitihia i teie mahana, hau roa atu i te mau parau i paraparauhia i te roaraʻa o teie hepetoma. Nō reira, tē haʻaputu nei mātou i te reira parau i roto i tō mātou oraraʻa, i roto i tō mātou feruriraʻa, i tō mātou māfatu, taua parau ra ʻo ʻoe ia, e tō mātou Fatu. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻāmui ʻoe ia mātou i te maitaʻi o te raʻi. Faʻaʻore mai ʻoe tā mātou hara i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, pure atu ai mātou. ʻĀmene.